Ҳахьеибабо абас наҟ-ааҟ ҳаиҿаԥшны, еизааигәаны ҳаицәажәартә аҭагылазаашьа ахьҳамоу. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит шәахьааиз, избанзар иахьа Аԥсны имҩаԥысуа ахҭысқәа бзиаӡаны ижәбоит, ишәаҳауеит. Ҳара ҳаиҭааҭагылеит даҽа аамҭак, бжьааԥнык еиԥшу алхрақәа иреиуаӡам иахьатәи ҳҭагылазаашьа, избанзар ашәарҭарақәа рацәаны иҟалеит ҳаԥсадгьыл, ҳара ҳхақәиҭра, ҳхьыԥшымра аганахьала. Ҳара ус хәыҷык ҳгәы ҳарҭынчит аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзыҳәан. Ҳазхарҵеит, аагеит, анеит, ареит, иҳабаргәузеи, ҳаԥхьа игылаз ауаа ҟалеит, иҳавагылоз ҟалеит ҳҳәан. Уи хәыҷык аҟара ҳара аԥсуа интеллигенциа ирылоугьы убра агәҭынчрақәа ааҳарԥшуагьы рыгәра ҳгацәеит хәыҷык аҟара џьоукы. Уи рхы иархәаны дара зынӡа даҽа мҩак иқәларц иалагеит. Абраҟа аԥсуа интеллигенциа рхеилак аԥхьа инаргыланы зегьы мап ҳҳәеит. Мап заҳҳәаз убри азыҳәаноуп. Иахьа ицо ахҭыс дуқәа ирҿырԥшны уахәаԥшуазар, Аԥсны уаҵәы ҭыԥс иааннакылараны иҟоу аҟны агәынамӡарақәа ҳауа ҳалагеит, иаахҵәаны ишәасҳәап сара. Шәара ижәбоит ара ашьха Карабах иҟалаз ахҭыс. Уахыкала, ишыҟазаалакгьы, 30 шықәса раахыс зхақәиҭра иаҵагыланы иаауаз амилаҭ уахыкала рразҟы рыӡбеит. Абри аҩыза ҳара ҳҿаԥхьагь иқәгылар ҟалоит уаҵәы-уаҵәашьҭахь. Зегь раԥхьа абри ҳазхәыцроуп, ажәлар, шәхаҵкы. Убри азыҳәан ари уажәтәи ҳалхрақәа зынӡак уаанӡатәи алхрақәа иреиуаӡам. Ҳара иахьа ҳазцу аҷкәынцәа ара шәа шәыҷкәын иоуп, ҳаԥхьа игыланы иааиз, ҳазцныҟәо, иҩызагьы иаргьы зыгәра ҳго, заԥсуарагьы, зыламысгьы, зуаажәларгьы, зыԥсадгьылгьы зымҭиуа роуп ҳәа абас агәыӷра ҳамоуп. Убри азыҳәан ауп ҳазрыцныҟәо, убри жәдыруазар сҭахуп сара, даара ибзиан. Ари аимак-аиҿакқәа ицоз, аҭыӡшәа зхылҿиааз, апартаментқәа ирызку азҵаароума, егьырҭ уи ашьҭахь ирыдыркыларц ирҭахыз аинвестициақәа ҳәа зыхьӡырҵаз амаанақәа аҵагаланы иҟарҵаз зегь ҳара ибзианы еилаҳкаауеит. Уи аекспертиза ибзианы иахҳажьхьеит. Аҵарауаа иахрыжьхьеит. Зегьы ҳдыруеит, иаҵоугьы ҳдыруеит, иавагылоугьы даҳдыруеит, иҟарҵарц ирҭахугьы зегь бзиаӡаны иаҳдыруеит. Ҳара аурыс ҳәынҭқарреи ҳареи ҳганахьала агәреибамгара ҳабжьалартә еиԥш изыхҟьеи ари? Уаанӡа ҳазнеирым ҳаззыҟааз ҳара, ианбыкәу аԥсуак дгылан аурыс даҳҭахӡам ҳәа данцәажәахьаз, данықәгылахьаз? Ҵарауаҩык имҳәац, егьи анхаҩык имҳәац, дарбану аурыс иҿагыло? Аурыс ҳаиҿазыргылар зҭаху дара роуп, дара ахьцаз рҭыԥаҿ убра иҟазаап. Шәара ижәдыруеит, сара уа срыдгылан абри, абыржәы аԥхьатәара ицаз аиҳабыра. Уа зынгьы асоветник ҳәа уа сивагылан ахада. Ҳазлалагаз ҳапрограммеи нас иахьдәықәлаз зынӡа еиқәшәаӡом, хырхарҭала еиқәшәаӡом. Уара гәаанагарак умоуп, аха ажәларгьы уразҵаароуп. Уи иҟалап цәгьа игәы иҭамкәа иҟаиҵозар, аха иҟоуҵо закәу? Аҳәынҭқарра аӡра-аԥсра иқәнаргыло, иқәнамыргыло, ужәлар уаҵәы изҭанаргыло уахәаԥшны, ишырҳәо еиԥш, ахеилак ҟаҵаны, упарламент ыҟоуп, ауаажәларратә еиҿкаарақәа ыҟоуп, апартиақәа ыҟоуп, иахьаҟарагьы ҳбеиан ҳанбаҟалахьаз уи аганахьала. Иҟоуп аԥсуа интеллигенциа, макьана имԥсӡац, аха дареи ус иахәаԥшӡомызт. Шәа шәызусҭцәада, рҳәеит. Шәара шәоума издыруа, рҳәеит, аԥсуа интеллигенциа абас нацәала ҳаибадырбо иалагарц агьрыгӡамызт. Шәара шәызусҭцәада ҳәа рарҳәеит абыргцәа. Шәара ишәҳәо ҳа ҳазҵааӡом. Шәа шәызусҭцәада ҳәа рарҳәеит Аԥсны афырхацәа, аибашьцәа. Ҳабанӡанеи? Ари иабааихьоу, нас, шәахәаԥши ари ҳполитика? Абра ҿар тәоуп, шәхаҵкы сцаап. Шәара шәоуп уаҵәтәи ҳаԥсадгьыл аԥеиԥш. Шәара шәоуп ҳазқәгәыӷуа. Аԥсуа ҳәынҭқарра университет аҿы сара напхгара зысҭо аҟазарақәа рфакультет аҿы 150-ҩык, ахаан иҟамлаӡацызт уи аҩыза Аԥсны, абри аҩыза аҟазара афакультет аартны 150-ҩык абаҩхатәра змоу аԥсуа хәыҷқәа аҵара рҵоит. Абра аҵара рҵоит шәара шәхәыҷқәагьы, дрыԥшьаа шәхаҵкы. Ара Аҭаниа-ԥҳа хәыҷы иалган, ҵыԥхцәа иалҳаргаз, даара зҟазара ҳараку, сахьаҭыхҩы дуун дгыларан дыҟоуп, ижәдыруазаап. Питер, зегь иреиҳау академиаҿ дышьҭны астажировка дахьахҳажьуаз иреиӷьӡоу аушьҭымҭацәа ҳәа абас ашәҟәы лыцырҵеит. Убри жәдыруазар сҭахуп, шәара дрыԥшьаа. Аӡәы наӡа шәҩык данрыԥсахо ыҟоуп рҳәоит аԥсуаа. Аӡә ихьӡ иалнаршар ҟалоит абарҭ зегь шәыхьӡ аҭыгара. Зегь ҳаидгылароуп абри аус аҟны. Зегь ҳаидгылар, ҳусқәа даҽакала иҟалоит, акагьы ҳацәымшәароуп. Убри азыҳәан изакәызаалак, избанзар ҳара ҳазҿу ҳаԥсни, ҳаԥсуареи, ҳаԥхьаҟатәи ҳхәыҷқәа рԥеиԥш иреиқәырхароуп. Уаҳа ара даҽа зҵаарак ыҟаӡам. Ҭабуп идуӡӡан, бзиара шәықәзаап. Ҭаамзеила шәнеила, абри ашықәс ҳазҭалаз маншәалан, зегь рыла иманшәалан ицеит, абарҭ аус дуқәа ҳаԥхьа ишьҭоугьы иманшәалан иҳаӡбеит ҳәа еибаҳҳәо аамҭа Анцәа иаҳирбап шәаргьы ҳаргьы. Абзиара шәықәзааит. Даара ҭабуп.